Ade tini di anu gale de. Kenangan. Woi, kate kinak'inye ndu, kate jeme kadu ni, katenye lah keras, kate badan. Tentang kelinyom. Ujang oi, ketidak, ketidak. Nah, ini nah. Penuh ini. Tuan rumah kami ni. Oi, au, kami ni kan ahli rumah, Len. Ahli rumah ni tahu. Au. Au, sebenarnye buat ni, bukan sekasap ni. Woi. Makan pek ape. Jauh. Jauh ini, jauh ini, jauh. Siape nak mulai masuk ini nak? Mantap. Mantap. Aguan Mang Ujang, mantap. Sip. Nenek bos, sip. Sip, kurang. Di titipi, di penuh ukuran. Tahun ini. Ini, ini, sana sepanjang. Ini, ini, sana. Oi, oi. Acara. Digambar pula ni. Masuk ke Facebook ini. Ada HP. Aja masuk dalam. Minumlah, minumlah sini. Minum, minum. Hei, aku permisi sini dah ya. Minumlah, bukan permisi minum. Au, sini, minumlah kudai. Minum, mai. Minum, minum. Perlu dimasukkan. Oh, itu dia, nunggu kamu. Zaki. Hei. Hah? Gini dari itu. Dia tahu juga katanya untuk ladang ini. Masuk TV kan? Gen. Argen. Argen. Oh, masuk TV kau tu. Ya. Ini ading Ujang ini kak. Au, ulang sedikit ading Ujang ni. Oh, ading Ujang. Ading kecil sekali. Ading Ujang. Iya, ini. Bapak Putri, keluarga sana. Nantang mana ni? Oh. Ini lama. Siapa lagi itu lagi bang. Ada di kajian ini. Masih bang. Melinggang kau apa di sana? Aku melinggang. Bapak Made. Lama, lama kau Made. Bapak Iman tau. Ini kan. Setelan kita perlu seragam. Ada lagi, ini tiga beranak tadi seragam. Pes pantau, pes pantau mak tadi. Mana Ibal tadi? Oi, Nineng, kuda mana? Ibal tadi, Ibal. Nineng, ada tamu datang ni kan? Ibal tadi. Ibal, Ibal. Mana nundung Ibal tadi? Masih ke pucuk dia. Bibi itu kan. Risi ni, awak dia tunggu meja ni, minum baradang ni. Risi kira cai. Kalau anu, Bibi Ani, siapa? Kamu. Silpi tunggu meja. Keleraban itu cemburu. Cantik. Mana ada? Ni. Nama tak ingat. Rumah aku dah. Yang makan ajak nak keluar. Minumlah, minumlah. Minum, Neng. Au, ada Milda, ada ini juga ada. Dewi, kau mau kena tapi mau tahu. Mantap. Bujang Anton nih, jangan lupa. Bujang Anton nih. Ini Bujang Anton nih. Oi, weh, selamat dah ya. Selamat. Ini parkir kayak begini. Oh, ini kau. Au, di kuyuan dan nyimak kan. Macam kulit kalau tu pelapis, kan suang kulit. Putih ini. Aduh, berading, Dine. Macam kau harus ngantat. Untuk lagu perdana ini, kami panggil ahli rumah. Tapi nanti ini ahli rumah. Ahli rumah. Ini apa aku. Mana Jarod? Jarod. Payah kamu turun. Ada pun tanah. Ada. Jarod, Jarod ni. Jangan dulu. Kalau dia lagi jauh. Oi, ada tadi nyanyi. Diberitahukan yang Semoga rezeki kita, mengadakan ujian. Semoga terhibur selalu, masih bersama Pecalang di sini. Untuk menghibur teman-teman di sini, kami coba sebuah lagu, Cinta-Cinta, Bang Haji. Alah, surut pula pukul 3. Tadi bukan karada. Masuk saya pula, kelawai kuning. Sambil buka. Kelawai, tidak, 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 ini, bukan karada. Saudari Sihab, bisa di tempat lawan. Anak belai lagi dari dalam. Caranya di sini. Saling pandang, saling pandang.